এরে কবি সাহিত্যিকগর যে নিঃসঙ্গ যাত্রাহানর কথা নিয়া এহান দিলাং। এহানর মাঝে পাঠক পাঠিকার ভূমিকা কিহান? তানু কিহানলো পাংলাক করে পারতারা বা সাহিত্য সংগঠন ধরি খানিহান আপনে চোরাপ চোরাপ মাতলাং, উহানও খানিহান বিস্তৃত মাতেদিক। সাহিত্য সংগঠনরতাতে মাতলু, তানুর, হাই, সীমাগও মাতলু। হাই। সাহিত্য সংগঠনে তাই ঔ কবির নিঃসঙ্গ যাত্রা উহানো সময় অনা, আগুলক যে নোয়ারতারা। নোয়ারতারা। উহান কবির নিজর ইয়েহান। কিন্তু প্রেরণা দেনা, তানুরে থৌতাল দেনা, তানুর ইকরা সাহিত্যতারে পাবলিশ করানি, বিলা দেনা, এতাতে সাহিত্য সংগঠনে করেরতা। আসলে সাহিত্য সংগঠনে উসাদে প্রেরণা বারো এহানির বাদে হুত্তুমে গিয়া হংকরিক বুলিয়া হংকরাই কবি আগো, সাহিত্যিক আগো নাউ পারতারা। এহান মোর অভিমতহান মাতলুতা। আর পাঠক পাঠিকার মানে এপে চুটি সোয়া হমেং, হ্যাঁ। যে হংকরানির কথাহান আহিল। আসলে কবি সাহিত্যিক এতা বুঝই হংকরে নোয়ারিয়ার। হংকরে নোয়ারি। এতা অয়া জরমইতারা। জরমইতারা। এহাতে কথাহান আছে। এহান সম্বন্ধে আকসারে হানাত গিরকে কবি সাহিত্যিক এতা আসলে দেখি তার উল্লে কবি সাহিত্যিকর এরে ক্রিয়েটিভ, সৃষ্টিশীল এরে ইয়েহান, গুণহান, এহান হাবিরাং নাউ থার। হারপেইলে। এহান হাবিরাং নাউ থার। যেগরাং থার উহান ও বারো কিতা আছে, ট্রেনিং আহান না পেইলে, সাধনা আহান না করলে, ওরাংতো সাহিত্য নাউ নিকুলতে পারে, ভিতরেই মে থায়া যিতইগা। যেসাদে আমার কবি আগো বা সাহিত্যিক আগর, এরে ইয়র, ধরিক আমার তা চানা ওর ভিতরে, চানা ওর ভিতরে তা ডাঙর গাছ আগজার অনার সম্ভাবনা আহান থার। ওর পটেনশিয়াল আহান থার, ইন্নেট পটেনশিয়াল আহান থার। কিন্তু পরিবেশ আহান পেইলে, বারো তার নিজরাংতো পুরি উৎসাহ আহান পেইলে, উপে হুল করেরতা। হুল করিলে গিয়া কবি করেরতা। ঔসাদে আমার তা যে কোনো মানু আগরাং কবি সাহিত্যিক অনার সৃষ্টি, ক্রিয়েটিভ, ক্রিয়েটিভিটির এ বীজ আহান থাইলে, পরিবেশ পেইলে ফঙইতই, নাইলে পরিবেশ না পেইলে সারা জীবন হয়তো আহান ফুটিয়াও না উঠবে, না হওয়ার পেয়ে দাঁড়ায়। কুরুসুম অইতই। কুরুসুম অইতই। ডরমেন্ট থাইতই আর। ডরমেন্ট থা যিতইগা। কিন্তু এরে এপির মাঝে আর আগে আরে মি এপে উদাহরণ আহানলো মাতিং। মানে এবাকা চেইলে যেমন সাহিত্যলো পিএইচডি করেছে, এমএ পাস করেছে মানু আগই পারেঙ আহান কবিতা ইকরাই নাউ পারতে পারে। বারো একেবারে গাঙর হালুয়া আগো, যেগরাং কবিত্ব ভাবহান আছে বা ক্রিয়েটিভিটিহান আছে, ওগই কবিতার পিছে কবিতা, হাজার কবিতা ইকরে পারতে পারে। এ উহানে ইলতাই আমি পেয়ারহান। হ্যাঁ। যে অনেক সময় আমি পেয়ার যে সাহিত্যর প্রফেসর এতা, অধ্যাপক এতা সাহিত্যর সমালোচনা করে পারতারা, সাহিত্যর ইতিহাস করে পারতারা, অনেক সময় তানু কবিতা আহান ইকরাই নাউ পারতারা। হ্যাঁ। এহান একেবারে, মানে, কিন্তু উহানে কবিতার গুণহান থাইল বুলিয়া, সুবিমে কোনো চর্চা না করিয়া, কোনো কবিতা না পাকরিয়া, ডাঙর কবি আগ অইতই বা গল্পকার আগ অইতই, বিশেষ করে আমি গল্পর মানুহানতে। হাই, হাই। গল্প ইকরানি এহান নেই, ঔ যে য়ারি আহান ইকরলে নয় ইতে। মি কালীপ্রসাদ দর্শনে গল্প কিসাদে ইকরানি, কথা অমৃত সমান বুলিয়া আর্টিকেল আহান, মোর এতদিনর অভিজ্ঞতা গল্প ইকরানির প্রায় 45 বছর, যেহানি মি ইকেসু, উহানি মি ঔ আর্টিকেল উহানর মাঝে দিয়া থসু। ঔহান সম্বন্ধে হয়তো আলোচনা করতাঙাই। এহান অইলতাই মোর কথাহান, বারো এপাগা মূল প্রশ্নহানাত আহিং। পাঠক পাঠিকার ভূমিকাহান বুলিয়া আংকরলা। হাই, পাঠক পাঠিকার ভূমিকাহান হাবিত্ত নিয়াম উন্নত সাহিত্য সৃষ্টি করতে। কিয়া বুললেতে পাঠক আগ বা পাঠিকা আগরে মাততারা তা সাহিত্যহানর বা ঔ গল্পহানর, কবিতাহানর মূল বিচারকগ। হানতে যেগই আরবিট্রেশনে থইতই, বিচারে বইতই, বিচারকগর ফামহানর গজে। অর্থাৎ হুত্তুমে পাঠক আগ, পাঠিকা আগ অইতে গেলেগা, সাহিত্যর পাঠক আগ, পাঠিকা আগ, ঔগর আসলে তো সাহিত্যর গজে জ্ঞান, সমাজর জীবনর গজে তার অভিজ্ঞতা, এতার গজে ঔগই বিচার করিয়া মাতের তা যে এ গল্পহান হবা অসে না এ গল্পহান হবা নাসে। হবা না। হানতে যেগই বিচার করের ঔগরাং বিচারর ক্ষমতাহান থায়। হানতে পাঠক পাঠিকাগ অইলতাই বিচারকগ বুলিয়া হাবিয়ৌ মাততারা। এগই আলটিমেট জাজমেন্টহান দেরগ, হবা সাকতি। সমালোচকে মাততাই কিতা, ঔতা ইনপুট। ঔতা আর্গুমেন্ট করতাই, উকিলর ডেকি আর্গুমেন্ট করতাই। কিন্তু বিচারর কাঠগড়াত, বিচারর আসনে বসেগ অইলতাই পাঠক বা পাঠিকা। আমি সমালোচকউ আমি পাঠকগই ধরিক। পাঠকগই ধরিক। হানতে এবাকা কিতা আছে, কিসাদে উন্নত সাহিত্য পাঠক পাঠিকা দায়ী করতারা বুললে তো আমি, বিশেষ করে মোর ক্ষেত্রে মি এহান ফলো করেছু। ঔহান অইলতাই পাঠক বা পাঠিকাগরে কোনোদিন লেখকগই, গল্পর লেখকগই কোনোদিন মোরাংত জ্ঞানহান কম, হারপানিহান কম বুলে না নিংকরে। এহান কিয়া বুললেতে, মি আমার যেতা গল্প ইকরতারা বা কবিতা বুলা, অনেকগর, মোর, নাং নাও মাতিং, মোরে মাতলাতে, হাই, এহান পাঠকে হার না পেইতাই বুলে মি খানি সহজ করে ইকরৌরিতা না বুলতারা। মি মুকসি দিয়া না ঔগ করলু, কিন্তু ঔহান অসম্ভব, ঔ কবিতা বা গল্পকার ঔতা উবা নুৱারিয়া থাইলা। কারণ ঔহানে মনে করে সুপিরিয়রিটি কমপ্লেক্সহান, যে পাঠক বা পাঠিকা তারে আমি ইনফিরিয়র বুলিয়া খালকরানিহান, ঔহান ইগোর প্রবলেমহান। কিন্তু মি কিন্তু সবসময়উ পাঠক বা পাঠিকাতারে মি হাবির গজর থাকহান দেছু। সমালোচক যেতাই করতারা ঔতাউ পাঠক পাঠিকা বুললাং, কিন্তু ঔতারাংত জিঙে। কারণ তানু যেহান ফিডব্যাকহান দিতারা, ঔহান মোরাং আদেশহান। এপেই অনেক সময় আমার সমাজহানাত প্রবলেমহান হয়তো, আমার সাহিত্যহান উন্নত সাহিত্য করতে গিয়া যে কোয়ালিটির পাঠক পাঠিকা লাগে, দীক্ষিত পাঠক লাগে বা পাঠিকা লাগে, দীক্ষিত শব্দ ব্যবহার করলু, ঔ পাঠক ঔতা একেবারে কম পেয়ার। এহান আমার দুঃখহান। ঔহানে কিতা করানি, মি কিহান করেছু, কাল্পনিক পাঠক আগ, পাঠক আগরে কল্পনা করিক। যেবাকা গল্পহান ইকরতে, কবিতাহান ইকরতে, ঔ কাল্পনিক, যদি বাস্তবে কোনো হবা কবি আগ বা গল্পকার আগ থা থাইলেতে, ঔগ বা পাঠিকা আগ থা থাইলেতে, ঔগই কিহান নিংকরতই? এ পারেঙহান ইকরিয়াত ঔগই মুকসি দিতই, ঔগই ইয়েতই তা, না বা মোর ভুলহান ঔগই ধরে পারতই তা, এসাদে নেইলেতে কাল্পনিক করিক। অর্থাৎ 100 বছর পিছে যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীত পাঠক বা পাঠিকা ঔতা নিকুলতাই, যেগই এ গল্পহান পাকরিয়া মোর এপ্রিসিয়েট করতই। এরে পেই যে খেলাহান খেলাছু, এ খেলাহান ধরে পারতই, ভুলহান ধরে পারতই। হানতে যেবাকা বাস্তবে কোনো পাঠক পাঠিকা নিজর অভিজ্ঞতার ভিতরে থাইলে তো ঔগরে লনা, বারো নেয়া থাইলেতে কাল্পনিক পাঠক পাঠিকা ধরানি, যেগ 100 বছর পিছে জরম অইতই। হানতে মোর ক্ষেত্রত মি এরে 45 বছর এহানাত উপযুক্ত পাঠক না পাছু তা নাগই, হবাপা তা পাছু। কিন্তু মোর কাল্পনিক পাঠক আগরাং, মি যেগরে ডরা ডরা ইকরুরি। এগইতে এপেই য়ারিহান মোরে প্লটহানাত ভুল ধরতই। এপেই বাক্যহান মোরে ভুল ধরতই। ব্যাকরণগত ঔতা নাগই, ফিগারেটিভ ল্যাঙ্গুয়েজহানাত। বারো চ্যালেঞ্জ করেছু হানতা এপ্রিসিয়েট করতই। হানতে এরে লেখক বারো, গল্পকার অক বারো পাঠক বা পাঠিকাতা আসলে ভিতরে দাবা খেলা আহান চলের। মি প্রত্যেক গল্পত মি এহান চেষ্টা করেছু, দাবা খেলেছু। অর্থাৎ মি পাঠক পাঠিকাগরে দেহুৱাউরিতে এগদে গিয়া মি চালহান দৌরিগা বুলিয়া। আসলে আরাক আগদে গিয়া চেক দেছুগা। ঔহান ধরে পারলে তো খেলা ঔহান আনন্দহান লাগে তা। হানতে যেবাকা ধরা খেয়া, না, এগদে তো তুই মোরে চেক দিলেতা বুলিয়া কাউন্টারহান যেবাকা দিতে, হারৌ আর লাগে। বারো ধরে নুৱারিয়াউ আছে, এবাকা মোর গল্প যেবাকা আলোচনা করতাঙাই ঔপেই মাততৌ যে অনেক দাবা খেলার মি, দাবা খেলা আহানাত মি চেক দেছু, কুম্পেই গিয়া চালহান দেছুগা। আজি পেয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কোনো পাঠক পাঠিকাই ঔহান ধরে নাও পারেছিতাউ আছে, ধরেছিতাউ আছে। হানতে এরে দাবা খেলা এহান অইলতাই অ্যাকচুয়ালি আনন্দহান, সৃষ্টির আনন্দহান। এপেই কথাচুটি নিকুলিল, যেহান আমি হারপাছি তাই কবি সাহিত্যিক এতারতা মানস প্রতিমা আকগি থার, হয়তো মিউজ বুলিয়ার, এতা থার। কিন্তু যে মানস পাঠক পাঠিকা থানাহান, আজি ঔ সময় পয়লা গিরকরাং হুনলাং। এহান, এ চিন্তাধারাহান গিরকরাং কিসাদে আহিলতা? এ চিন্তাধারাহান মোরতা বোধহয় আমার পরিস্থিতিহানে আনলো হান। মি আগেউ মাতলু যে, যেবাকা মি গল্প ইকরানি অকরলু পেইত, মানে আমার সমাজে ঔসাদে আগ দুগর বাদে পাঠক পাঠিকা মি ঔসাদে নাও পাছু, আজি পেয়াউ নাও পাছু। হ্যাঁ। ক্রিটিক্যাল অ্যানালাইসিস করানি বা অ্যাপ্রিশিয়েট করানি। ঔপেই মি কাল্পনিক পাঠক আগরাং, মানে মি ধারণা আহান আহে সুদা। ঔগরে ডরা ডরা ইকরুরি আর। মেক বিলিভ ওয়ার্ল্ডহান জারগা। যা ঔহানাত গিয়া প্রেজেন্ট করো কি। মাততে গেলে আজি পইলা মি ফুকারা উড়িতা। হাই। কারণ মোরে যদি নিংকরিয়ার উন্নত সাহিত্য সৃষ্টির কা বুলে প্রেরণাহান বারো ডরহানও থানা লাগে। লেখকে করতা যে এহান আরাকউ কিসাদে হবা করতৌ, আরাকউ কিসাদে হবা করতৌ। অর্থাৎ যেসাদে ভক্তগই প্রভুগরে কিসাদে পেইতৌতা ঔ আগ্রহহানলো, মানে ভক্তি করের বারো ইয়ে করের, সাধনা করের। ঠিক ঔসাদে লেখক বা গল্পকার এগো, আদর্শ পাঠকগরে মি কিসাদে হারৌ করতৌতা। এহানলো করলে গিয়া উন্নত সাহিত্যর এরে কেইরাক এহানেদে আমি কায়া যিয়ার। সময়ে সময়ে গিরকর লগে য়ারিপরি দিতে মি এহান হারপাসিলু যে গিরকর সাহিত্যর যেতা প্লট করানি, স্ট্র্যাটেজি হঙকরানি, কিহাদে করানি, এতা গিরকর ল্যাঙ্গুয়েজ অ্যান্ড ম্যাথমেটিক্স, এহানরাং গিরকে আশ্রয় নরগা। পিছেদে বারো গিরকর সাহিত্যর তঙাল ভাষা আহান আছে। আসলে আমার হাবিরতাও তঙাল ভাষা আকেইহান থার, গিরকরতাও ঔহাদে তঙাল হবা ভাষা আহান আছে সাহিত্যর। এ সাহিত্যর ভাষা এতা বা গিরকর থট প্রসেসহানাত ম্যাথমেটিক্স ভাষা আহান, এহানর সমন্বয়হান কিসাদে ঘটিল গিরকে, বারো তার লগে গিয়া গিরকর শব্দ চয়ন, এহান গিরকে বিশেষ কতহান ধরনে করিয়ার, আইহান বুলে মাতে নুপারিয়ার, গিরকে তঙাল শব্দ চয়ন আহানও গিরকর খানি দেহিয়ার, এতা কিতা হাবি গিরকে কিহাদে আয়ত্ত করলাতা? ঠিক, সাহিত্যর ভাষা বুললে এহান নিয়াম ডাঙর মানে ক্ষেত্র, যেহান উত্তর আহানাত ফট করে দিয়া নুয়ারতে। হয়। ঔতার যে এতার মাঝে তাত্ত্বিক দলা য়ারিয়ৌ থার। হয়। ঔ তত্ত্বর য়ারিহানি মি নাও হারপাসু, বারো দরকারও নেই। মি সাহিত্যিক আগো হিসাবে যেহান খালকরেছু, বারো মি যেহান হারপাসু, ঔহানই সিজিল মি মাতে পারতৌ। ঔহান ইলতে মোর নিজর চিন্তাধারাহান ইলতাই। যে আমি নিক্কা, আমি যে য়ারি দিয়ার, ইমা ঠার এহান বা এ ভাষাহান, এহানলোই আমি গল্প সাহিত্য ইকরিয়ার। কিন্তু সাহিত্যিক আগো, কবি আগই সবসময় চেষ্টা করতারাতা নিজর ভাষাহান সৃষ্টি করানি। এহান সাহিত্যিকগো, মানে যেদিনেত্ত কলমগো ধরে, তার তো দৌ অনার পেয়া, শেষ চেষ্টাহান পেয়া, চেষ্টা করে তার নিজর ভাষাহান সৃষ্টি করানি। অর্থাৎ টেকনিক্যালি মাততে গেলেগা, আমি যেহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যেহান টটরিয়ার, এহান আমার বেস ল্যাঙ্গুয়েজহান। এ বেস ল্যাঙ্গুয়েজ এহানর স্টাডি যেবাকা ভাষাহানরতা আমি করিয়ার ঔপেই ভাষাহানর পার্টস অফ স্পীচ এতা টটরিয়ার এতা, মানে পদ, পার্টস অফ স্পীচ এহানর গজে ব্যাকরণর অ্যানালাইসিস কিতা অরতা। কিন্তু সাহিত্যর ভাষাহান যেহান, ঔহানরতা ইলে ফিগার্স অব স্পীচ, ফিগারেটিভ ল্যাঙ্গুয়েজ এহান ইলতাই সাহিত্যর ভাষাহানর মূলহান। হানতে প্রত্যেক কবি বা সাহিত্যিকে এরে বেস ল্যাঙ্গুয়েজ এহানাত্ত ডেরাইভড ল্যাঙ্গুয়েজ আহান তানু সৃষ্টি করতারাতা। আজীবন সাধনা করিয়া করানির চেষ্টা করতারাতা। হাবিয়ে করে নাও পারতারা, সৃষ্টি করে নাও পারতারা। যেতাই নিজর সাহিত্যর ভাষাহান, ফিগার্স অফ স্পীচহান সৃষ্টি করে পারতারা, ঔতাই ঔহানাত ইকরিয়া যিতারা, বারো ঔহান আমি পাকরলে হারপেয়ার। বারো যেতাই নুয়ারতারা, ঔতাই ইমে বেস ল্যাঙ্গুয়েজ এহানাতে আজীবন সাহিত্য চর্চা করিয়া আইতারা। তে হাবিয়ে এরে ফিগারেটিভ ল্যাঙ্গুয়েজ এহান নিজর নিজর, যেমন আমি ভাষাতাতৌ বালা ভাষা উপভাষা বুলিয়ার, বারো পরিবেশ অনুযায়ী নিজর আলাদা আলাদা রেজিস্টার আছে, বারো প্রত্যেকগর নিজর নিজর ইডিওলেক্ট আহান আছে, নিজস্ব ভাষার মাতানির, কথা টটরানির যে ভঙ্গি আহান আছে, এহান নিজরহান থার হান। ঠিক ঔসাদে সাহিত্যিক আগো, কবি আগো বালা, সাহিত্যিক আগরতা নিজর সাহিত্যর ভাষা আহান সৃষ্টি করানির চেষ্টা করে আজীবন। যেমন ঔতার মাঝে হাবি সাকসেসফুল নাইতারা বুললু নাই। যেমন আমার সাহিত্যহানার মাঝে উদাহরণ আহান দিং। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্যত নিজর ভাষাহান সৃষ্টি করে পারেছিতা, আমি আঙুলিত লেহা করতে হয়। যেমন ধরিক মদন মুখার্জি পারেছে। মদন মুখার্জি গিরকর ঠইগ, তেন্না ককক পাকরলে হারপেয়ার, তার ভাষা আলাদা। ফিগারেটিভ ল্যাঙ্গুয়েজ ঔহানলো হারপেয়ার এহান মদন মুখার্জি ইকরে থাইব। নাঙহান নেইলেও আমি মাতে পারতাং। সেনারূপ নিজর ভাষাহান সৃষ্টি করে পারেছে। ঔ সেনারূপর ভাষাহান অন্য কবি লয়া না অতি। ব্রজেন্দ্রদাই নিজর কবি আহান, ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহই করেছে, চাম্পালাল সিংহই করে পারেছে। কবিতাহানর কুংগই ইকরেছে আর না মাতলেও, বিজ্ঞজনতাই দেখলেই হারপিতাই এহানতে চাম্পালালে ইকরে থাইব, ব্রজেন্দ্র ইকরে থাইব। ব্রজেন্দ্রদার, ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহর যেহান সাহিত্যর ভাষা ঔহানে, ঔ সেনারূপর সাহিত্যর ভাষা ঔহানে, একেবারে তিল নেই। তিল নেই। অথচ দ্বিয়হানিয়ৌ মাতৃভাষাহান ইমা ঠারে ইকরের, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীত ইকরের। আরাক উদাহরণ আহান দিং, যেমন আমার বাংলার মাঝে যদি আমি চেই, আমি তো বাংলাও পাকরিয়ার হানতে। বাংলার হাবিত্ত গল্পকাররও গল্পকারগো যেগরে মাততারা। অর্থাৎ গল্পকারর মহাগল্পকার। ঔগো ইলতে কমল কুমার মজুমদার। কমল কুমার মজুমদারর ভাষা ঔহান। তার নিম অন্নপূর্ণা, নিম অন্নপূর্ণা, ঔপেইত্ত অন্তর্জলী যাত্রা। এসাদে করে তা 30-35 হান গল্প ইকরেসে। বারো তা কোনোদিন মেইন ম্যাগাজিনে না ইকরেসে বুলে হারপাসু। তারতা লিটল ম্যাগাজিনেই ইকরেসে। কিন্তু ভারতর যত, বাংলার যত গল্পকার আসে, তা হাবি গুরুগো নিংকরতারাতা কমল কুমার মজুমদাররে। ঔ কমল কুমার মজুমদারর ভাষা ঔহানে, অবিতপুরী শরৎচন্দ্রর ভাষা ঔহানে, রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরর ভাষা, গল্পর ভাষাহান, গদ্যর ভাষাহান আলাদা। আমারতার ভিতরে গদ্যর ভাষাহান, এহান মাতে নুয়ারতৌ মি নিজর গদ্যর ভাষাহান সৃষ্টি করে পারেসু নি নুয়ারেসু নি ঔহানতে গিরিগিথানিয়ে বিচার করতাই। কিন্তু মি যেহান আহিগত দেখলু, কবিতার ভাষার কথাতে মাতলু নাই আমার কবি। গল্পর ভাষাহান মোরে নিয়াম আকর্ষণ করেসেতাতে জগৎমোহন সিংহ। জগৎমোহন অজার গদ্যর ভাষা ঔহান সাংঘাতিক স্ট্রং ভাষাহান। মানে পাকরলেই হারপেয়ার। তা দলানিপু নাঙেও ইকরক, আর যে নাঙেও ইকরক, ছদ্মনাঙেও ইকরক। এহানর গদ্যর ভাষাহান আকহান। ঔহান মি মানে আজি এপ্রিসিয়েট করানি মনে অরতা। যে গদ্যর ভাষাহান কিন্তু জগৎমোহন অজারতা বহুত হবা। ঔহানল জগৎমোহন অজার তার যে এ গুণ এহান আসিল এহান জ্যোতিপ্রকাশদারাঙও আসিল। ইন্দ্রকুমারদারাঙও আসে। ইন্দ্রকুমার সিংহ গিরকর গল্প, জ্যোতিপ্রকাশ সিংহ গিরকর গল্প, বারো জগৎমোহন সিংহ গিরকর ইকরা প্রবন্ধ বারো গল্প আহান দুহান ইকরেসিল। গদ্যর ভাষাহান কিন্তু মি জবর ঠিক পাসিলু। মি নিজে করে পারেসু কি না ঔহানতে মি মাতে নুয়ারতৌ। ঔহানতে ঠিক ঔসাদে অসমীয়ার মাঝে যদি আমি চেয়ার। মি যে মোর আহিত যেহান পড়েসে। মানে বিষ্ণু রাভা বারো জ্যোতিপ্রসাদ আগরওয়ালা। দ্বিয়োগি কিন্তু অসমীয়াতে ইকরেসি কবিতা। দ্বিয়োগির কিন্তু সাহিত্যর ভাষা আলাদা। ফিগারেটিভ ল্যাঙ্গুয়েজ ঔহান আলাদা আলাদা। মোর আহিত যেহান পড়েসে, জ্যোতিপ্রসাদ আগরওয়ালায় ক্লাসিক্যাল অ্যাঙ্গেল ঔত্ত চাসে হাব্বিতাতে। ঔহানল তার তারাং সংস্কৃতিহান অইয়া হাব্বিতা দেহের। বিষ্ণু রাভায় বারো হাব্বি কৃষ্টিহান করে দেহের। অর্থাৎ এরে খেতিহানাত্ত পুরি তলেত্ত বট এহান দেহেসে। বারো শব্দ ব্যবহারও সম্পূর্ণ আলাদা। এহান মোর আহিত পড়েসে, মি চুম অইতেও পারে, লালুইতেও পারে। ঔসাদে করে গদ্যর ভাষাহানাত বারো লক্ষ্মীনাথ বেজবরুয়া বারো ভবেন শইকীয়া। দুই সম্পূর্ণ। হোমেন বরগোহাঁই। তিনগির ভাষা আলাদা আলাদা। অথচ তিনগিও কিন্তু অসমীয়া গল্পকারী। এবাকা মোরে যেবাকা আমার রঞ্জিত দেব গোস্বামী গিরক, নাঙকরা কৃতীগ, সমালোচকগ বারো অধ্যাপকগ, তা যে গিরক ঔ যেবাকা মোরে হোমেন বরগোহাঁইর লগে পরিচয় করিল, বারো আমার সাহিত্য সভার আগেকার প্রেসিডেন্ট নগেন শইকীয়া দেবর লগে পরিচয় করিল। ঔপেই মাতলতা যে গিরক এরে তেখেতে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্যর লক্ষ্মীনাথ বেজবরুয়া। এহান ঔদিন ঔহান অমরজ্যোতি চৌধুরী স্যারও আসিল। হোমেন বরগোহাঁই স্যারর লগে যেবাকা পরিচয় করিল দিন ঔহানতে এয়ারপোর্টর মাঝে। ঔদিনতে অমরজ্যোতি চৌধুরী স্যার নেয়সিল। ঔহানতে তা লক্ষ্মীনাথ বেজবরুয়া বুলিয়া কিয়া মাতল ঔহানতে গিরকে জানে। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্যর। কিন্তু মোর কা বুলিয়া মানে রোল মডেলগো, মানে গল্প ইকরানির রোল মডেলগো কিন্তু লক্ষ্মীনাথ বেজবরুয়া। কারণ মি এহান কনাক্তপুরী আকপেইতও প্রকাশ নাউ করেসু। কারণ কিসাদে লক্ষ্মীনাথ বেজবরুয়ার প্রতি মি মানে মোহহান তার গল্পর প্রতি আসে আর কি। কারণ মি যেবাকা ফ্রান্সে থাইয়া গল্প ইকরলু, আমার গল্পতা, যেতা এরে লেরিক এহানি নিকুলেসে। ঔপেইর মাঝে মনে মনে খালকরলু লক্ষ্মীনাথ বেজবরুয়াও ইমে এসাদে ঔরে জঙ্গলর মাঝে, উড়িষ্যার মাঝে রুকর ব্যাপার করল নাই। রুকর ব্যবসা করেও তার হাদিত এ গল্পতা এসাদে ইকরেসে সাত। মিয়ৌ সাউথ ফ্রান্সর ঔরে মজা গাঙহানাত জঙ্গল ঔহানর মাঝে বইয়া ইকরুরিহান সব সময় লক্ষ্মীনাথ বেজবরুয়ার নিংসিং অসিল আর কি। ঔহানতে যেতাউ অক, এহান আমি এহান করলাং। এবাকা আমার ঠারর ভিতরে হাবিত্ত ডাঙর য়ারি এহান আগেও আকখুরুম মাতলাং। মি চেষ্টা করেসুতাই আমার সাহিত্যর ভাষাহান হঙিতইতা রাজার গাঙ বারো মাদই গাঙ দ্বিয়হানির সংমিশ্রণে। এ দ্বিয়হানি উপভাষার সংমিশ্রণেত্ত আমার সাহিত্যর ভাষাহান হঙিতই। এহানর সিদ্ধান্তহান মোরতা নিয়াম ইয়া করে 1961 ইংরেজিত ফাগু পত্রিকায় যেহান তানু হিংলালর মাঝে যে অনুষ্ঠানহান করেসিলা, সাহিত্য সভার অনুষ্ঠানহান, মিটিংহান, বানান বারো এতার সম্বন্ধে সিদ্ধান্ত লসিলা কি? সিদ্ধান্তহান লইলাতা গোকুলানন্দ গীতিস্বামী গিরক নিজে সভাপতিত্বে, ঠৌরাং করেসিলতাই মদনমোহন রাজবংশী, ফাগু পত্রিকার কর্ণধার গিরকে। ঔপেই সিদ্ধান্তহান অইলতাই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্যর ভাষাহান রাজার গাঙ বারো মাদই গাঙ দ্বিয়হানি তিলে। এ মি এহান আজীবন মি পালন করিয়া যাউরিগা। কারণ আলদায় মি করুরি চেষ্টাহান, আলদায় কত পথ আসে। মি আগেও মাতেসিলু আকপেইত যে কোনো গিরক আগই হুদ্দা রাজার গাঙরেহানল সাহিত্য রচনা করিক বুল্লে ঠিক আসে। যেমন আমার ব্রজেন্দ্রদা, ব্রজেন্দ্রদাই তা রাজার গাঙলই হাব্বি করিয়া গেসেগা। বারো কোনো গিরক আগই না মি হুদ্দা মাদই গাঙল মি মানে মোর এহান প্রকাশ করতৌ, কবিতা বা গল্পতা, ঔহানৌ চুমসে। বারো কোনো গিরক আগই রাজার গাঙর আগো মাদই গাঙে ইকরক, যেহান তার ঠিক পারো। মাদই গাঙর আগো রাজার গাঙে ইকরে পারতই। বা আরাক গিরক আকতাই বারো দ্বিয়োতার তিলকরিয়া কিসাদে করানি। এহান মি গোকুলানন্দ গীতিস্বামী গিরকরাংত প্রেরণা পেয়া, মি নিজর লেরিকে, নিজর গল্পত কনাক্তপুরে মি এহান ইকরুরি। এহান মি আজি মানে আনুষ্ঠানিকভাবে হদিনও আকপেইত মাতলু। মানে এহান অইলতাই সাহিত্যর ভাষাহান আজি কোনো সিদ্ধান্ত লয়া অইতই এহান নাগই। It will evolve over time. সাহিত্যিকে সাধনা করতে করতে, চর্চা করতে করতে ইয়ে অইতই। কিন্তু এহান বেস ল্যাঙ্গুয়েজহানি অইতাই রাজার গাঙ বারো মাদই গাঙ। তে মি করুরিহান অইলতাই, যেমন রাজার গাঙে কোনো শব্দ আগো যেবাকা নাপাউরি, কোনো পরিবেশ আহানাত ব্যবহার করানির উপযুক্ত শব্দ নাগই, ঔপেই মি কিতা করুরি অইলে, পইলা আগে অন্যান্য ভাষাত বিচারানির আগে মাদই গাঙে কিহান মাত্তারা? মাদই গাঙে গিয়া যদি চাউরি যে এগো শব্দ আছে, এপেই পরিবেশ এহানাত খাট্টইয়া, মি মাদই গাঙরগো বিচারা ব্যবহার করুরি। উদাহরণ আহান মি মাতিং, মি যেমন কৌহান গল্প আহান ইকরলু, উপির মাঝে শৌ গুমজিতাই, গুমজেসে, এ শব্দ ব্যবহার নাকরিয়া, উপির মাঝে শব্দ ব্যবহার করতে হাব্বি কঙালা বেবুনির কঙালা ইয়ো আহানর উপির মাঝে। বর্গীয় জ-র যে উচ্চারণ ঔহানি গিয়া কঙালা ঔহান খানি কমরগা আনতে। ঔ গোকুলানন্দ গীতিস্বামীরে অনুকরণ করিয়া, গুমাসে শৌ বুলেসে। হ্যাঁ। বারো এবাকা রাজার গাঙে যেমন শব্দ আগো আমি ব্যবহার করিয়ার মৈলক। মৈলক মানে ওয়াইফ। কিন্তু এহান মানে ভদ্র পরিবেশ আহানাত এগো ব্যবহারর যোগ্য নাগই। শব্দ হলো ডেরোগেটরি সেন্স আহান, শব্দ হলো ডেরোগেটরি সেন্স আহান, তুচ্ছার্থ আহান থার। ঔহানল মি আজীবন এ মিনক শব্দ ব্যবহার করুরি রাজার গাঙ। আরাক আহান মি উদাহরণ আহান দিয়া পারতৌ। তবে রাজার গাঙে গর্গিথানক বুলিয়া শব্দ। গর্গিথানক বুলিয়াও আছে, ঔহানও ব্যবহার করিয়ার। হয়। তবে মৈলকর বদলা মি মিনক এগো। হয়। মানে সাহিত্যে ব্যবহার অর। মানে কোনো ভামা আহানাত মৈলকও হয়তো প্রযোজ্য অইতই, হয়। কিন্তু অনেক পরিবেশে নাঅর, বেশিরভাগ পরিবেশে। ঔপেই মাদই গাঙরহান হবা। আরাক আহান অইলতাই, যেমন মি আরাক গল্প আহানর মাঝে মি দেহেছিলুতা, যে মোর গল্পতার মাঝে মানে রাজার গাঙর প্রতিশব্দ যেতা আছে, ঔগোত্ত মাদই গাঙর প্রতিশব্দ ঔগো আরাকউ আবেগিক, আরাকউ অর্থবহ অর। যেমন মোর গল্প আহান আছে উল্টা বেদ বুলিয়া। ঔহানর মাঝে অহল্যাগই যেবাকা বেলিগিরকরে তেই ডাহিরি, "হে বেলিগিরক, আকমাও" বুলিয়া, ঔপেই আকখুরুম শব্দ মি ব্যবহার নাকরেছু। হ্যাঁ। "আকমাও মাতে দিস" বুলিয়া, আকমাও এগোর আবেদন এহান আকখুরুম শব্দত নেই। ঔহানল মি ঔ আকখুরুম বুলিয়াহান ব্যবহার নাকরেছু। বা রাজার গাঙে আকখুরুম বা আকফির বুলিয়া রূপে। "আকমাও মাতে দিস, অহল্যা ইয়গো নাগই।" এসাদে বাক্য আহান আছে। ঔপেই আকমাও ব্যবহার করিয়া মি নিয়াম তৃপ্তি পাছিলু। বারো ভাষাতত্ত্বর দিকেত্ত চেইলেগাও আমার রাজার গাঙে ঔ শব্দতা পরিবর্তন অসে, শব্দতে পরিবর্তন অর নাই। হয়। রূপ, ভাষা তঙাল অর। ভাষা নেই, চেঞ্জ অর। জীবন্তহান, চেঞ্জ জীবন্তহান চেঞ্জ অইতে থার। বারো মাদই গাঙেও শব্দতা তঙাল অসে। কিন্তু যেবাকা আমি উৎসতার সন্দেহ অর, আয়কার রূপহান কিসাদে আছিল, অনেকহান গিয়া আমি মাদই গাঙে গিয়া পাউরিয়া। আমার রাজার গাঙে আমার পরিবর্তন আছে। যেমন আমার ভার্বগোত আমি করেছিল বুলতারা নাই। মাদই গাঙে বারো করিছিল বুলতারা। হান্তে করিছিল ওরে ইয়া প্রত্যয় ঔগোর ই-গো আহের এহান এবাকাও মাদই গাঙে আছে। হ্যাঁ। কারণ রাজার গাঙে বারো ঔগো পরিবর্তন অয়া এগো আছে, এ করেছিল বুলিয়ার। হান্তে এসাদে করে দ্বিয়হানি ভাষার সংমিশ্রণল আমার ভাষার বিজ্ঞানর চর্চা অইতই, বারো সাহিত্য ভাষাহানতে এহানিত্ত ইভলভ অইতই। ইট মে টেক টাইম, কিন্তু এহান কোনো সিদ্ধান্ত লয়া নাঅইতই। এহান যার যারই স্বাধীনতা আছে। স্বাধীনতা। প্রত্যেক কবি সাহিত্যিকে দ্বিয়হানি ভাষা বা অন্যান্য ভাষাত্তও শব্দ আনিয়া যেহান যেগদে ইয়ে করতই, আনিয়া পেট ভরিয়াও করতই। সীমাবদ্ধতা আহান কবি সাহিত্যিকরে দেনা থকনেই। তানু অন্য সব ভাষা আহানাত্ত, আমার অসমীয়াত্ত অক, বাংলাত্ত অক, হিন্দিত্ত অক, উপযুক্ত শব্দ আনিয়া, এপেই আনিয়া ব্যবহার করতাই, পরিবেশনে তার প্রয়োজনে আনতাই। এরে ডিকশন এহান, শব্দ ব্যবহার বা ডিকশন এহানর স্বাধীনতাহান, এহান কবি সাহিত্যিকরে ডান্ডি করিয়া কোনোদিন সৃষ্টিশীল ইকরা আমি করে নুৱারতাঙাই। হান্তে আরাক কথা গিরকে উল্লেখ করলাম, ম্যাথামেটিক্স এহানও ভাষা আহান বুলিয়া বারে বারে মাতুরি অইলে। আসলে কিতা আছে, মি কম্পিউটার সায়েন্সর অধ্যাপকগো হান্তে, বারো ম্যাথামেটিক্স এহানি সায়েন্সর ভাষাহান নাই। হান্তে ম্যাথামেটিক্সর আহিগল মি হাব্বি দেহুরি। দেখলে মোরতা ক্লিয়ার। যে কোনো জিনিসহানর কনসেপ্টহান মোরতা ম্যাথামেটিক্যাল আনকো হান পিডিএস ইলে মোরতা স্পষ্ট অর। উহানল ম্যাথামেটিক্স এহানল, এহানর কারণহান ইল দে যে ম্যাথামেটিক্স মি আমার ক্লাসে যে বাগাদুরি। যেমন আজি 29 বছর কম্পিউটার সায়েন্স বাগাইলু। উতার মাঝে প্রায় গেলগা 15 বছর মি ডিসক্রিট ম্যাথামেটিক্স, যেহান mathematical foundation of computer science, উহান মি বাগাদুরিগো 15 বছর। আরাক আহান তা ফর্মাল ল্যাঙ্গুয়েজেস অ্যান্ড অটোমাটা, যেহান থিওরি অফ কম্পিউটার সায়েন্স বুলতারা। এতা বাগাদুরি পেইর মাঝে হাব্বি ম্যাথামেটিক্যাল। হান্তে উপেই মি চাউরিতা, সৌ এতা পইলা ক্লাসে করতে তানু ডরেইতারা, কনফিডেন্স লেভেল নেয়র। উপেইর মাঝে মি মাতুরি তানুরে, তুমি ম্যাথামেটিক্যাল ইয়তাত তোমার কনফিডেন্স লেভেলহান কিসাদে? স্যার, মি তো ডরাউরি বুলতারা। মি খানি, হায়, মি উতা দুর্বলতা আছে স্যার। বেশিরভাগ মানুরতা দুর্বলতা থার, কনফিডেন্স লেভেলহান কমর। উপেই মি তানুরে কনফিডেন্ট করানিকা পইলাকার মোটিভেটিং লেকচার কতহান উপেই দেউরি, তার মাঝে আহান অইল দে, মোর ইন্টারপ্রিটেশনহান, মেটাফরগো অইল দে, mathematics is a language. Just like any other language, like Assamese, Bengali, Odia. If you can speak confidently in your mother tongue, like Assamese, Bengali or Odia or English, you can fluently speak and be confident in this language. This is the language of science, and this is adopted because with mathematics, scientific thought processes can be expressed in a well-defined way. Okay, there is no ambiguity, no scope for ambiguity. Natural languages have ambiguities. That's why creative writers exploit this ambiguity. Mathematics do not have ambiguity, does not have ambiguity. উহানল এম্বিগুইটি নেয়র। ম্যাথামেটিক্সল কোনো কবিতাহান, গল্পহান ইকরে পারতাঙাই, এতা ইন্টিগ্রেশন চিনহান দিয়া dx dy বুলিয়া নাও পারতাঙাই। এহান মানে সৌরে আনুরি দে আর কি। তো উহান মি হাব্বিতাউ দেহুরি, যেমন অনেক ইউনিভার্সিটিত গিয়া, যোরহাট এগ্রিকালচার ইউনিভার্সিটি মোরে আকখুরুম ডাহেসিলা। উপেই লেকচারহান দিলুগা দে, "Life is also a language, language of life." ল্যাঙ্গুয়েজ অফ লাইফ বুল্লু হান্তে হাব্বিউ আইলা। How it is language? মি উপেই মাল্লু দে, যে কোনো ভাষাহানর অ্যালফাবেট থার। Alphabet is a finite set. হান্তে অ্যালফাবেট অইল তাই finite set of symbols. হান্তে আমার যে এবাকা জেনেটিক জিন এক্সপ্রেশন যেতা অর নাই, এতার মাঝে অ্যালফাবেটগি কিংগি? A, G, C, T চারিগো উতা। বারো এতা হাব্বি আওরা অইয়া জুড়া দিয়া যেহান হংকরিয়ার, জিনোম এক্সপ্রেশন যেহান মাতিয়ার, উহান আসলে সেন্টেন্সহান, বাক্যহান। গ্রামারহান মতে অসে হান্তে বাক্যহান। হান্তে এরে জিনোমর বাক্য এতা, সেন্টেন্স এতা হাব্বি ভাষাহান। So, mathematically, language is an infinite set of sentences. এহান ম্যাথামেটিক্যাল ডেফিনিশনহান। And language is an infinite set of sentences, valid sentences. সেন্টেন্স এহানাত ব্যবহার অরতা symbols from a finite set that is called alphabet. এরে ম্যাথামেটিক্যাল ডেফিনিশন অফ ল্যাঙ্গুয়েজ এহান দেসে তাই নোয়াম চমস্কি, ভাষাতত্ত্ববিদ এগো। বারো উহানি কম্পিউটার সায়েন্সর মূল বেসিসহান। এরে হান্তে মোরাং হাব্বিতাউ ভাষাহান হিসাবে দেহুরি। আরাকউ দলাও আছে। উহান মানে মি নুঙেই পাউরি ভাষাহান হিসাবে দেখলে। ম্যাথামেটিক্যালি। গিরকর সাহিত্যতাত আরাক জিনিস আমি লক্ষ্য করেছু যে আমি যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষার অলংকরণর তঙাল তঙাল নিয়ম কতহান ব্যবহার করিয়ার, বারো ভাষা প্রয়োগর ক্ষেত্রে তো সাধারণ একদম হুকাং নুয়ান্স আকহান এড করে করে খানি তঙাল করিয়া অর্থহানর খানি তঙাল করিয়া নিয়ারগা, উহান বিশেষ করে প্রয়োজন সাপেক্ষে সময়ত হুকাং বারিক রেপাহানে আর খানি আহান আঠুইপাহান মাতেদের, এহাদে তো দিহার। তার গজে বারো আমার ঠারর লক্ষণা যেহান মাতের, ফিগারেটিভ সেন্স যেহান, গিরকরাং নিয়াম অয়া বপয়া এহান প্রায় জাগাত হাব্বি স্টোরিতে, হাব্বি গল্পতে এহান মি লক্ষ্য করেছু যে লক্ষণাহান, আমার ফিগারেটিভ সেন্সহান হবা করে গিরকে পারিচ্ছেদ করে এহান দিয়া পারিয়ার। উতার গজে গিয়া বিশেষ করে আরাক আহান বারো আমার মানুর ঠার এহানাতে কিহাতে তাথি করিয়ার, বারো আরাক বিশেষ দিক এহানতে প্লেসহোল্ডার, গিরকে খুব সংযত ইয়া প্লেসহোল্ডার ব্যবহারহান করের আর কি। এ সম্বন্ধে গিরকে খানি আহান বহলিয়া মাতেদি। হায়, আসলে তে এরে চরিত্র অনুযায়ী বা পরিবেশ অনুযায়ী নুয়ান্স আকহান যেহান মাতলাং, এ ভাষা ব্যবহার এহান আসলে তে মি বাবারাং দেহেছিলুতা। বাবার হরিশ্চন্দ্র নাটক উহানাত বাবাই এসাদে ব্যবহার করেছে। বারো ইয়তো তা বাবাই উপেই নাট্য উৎসব আহান আমি করেছিলাংতা, 1984 ইংরেজিত। উহানাত বাবারে বক্তৃতাহান দেনারকা দেছিলাতা, এসাদে পৌরাণিক নাটক এতা কিসাদে ইকরানি, সমস্যা কিতা, উতা কিসাদে ইয়ে করেছি, মানে হরিশ্চন্দ্র রেফারেন্স লাগে। উপেই বাবাই যে আর্টিকলহান লেখেছিল বারো বক্তৃতাহান দিল, উহান মোরতা মনে হয় জবর ইল। উহানি পইলা পইলা ইকরলাং সময় নাই। বাবাই মাতেছিল কথাহান ইল দে, দৈবভাষা, রাজভাষা বারো লোকভাষা, তিনোহানি কিন্তু পরিবেশ চেয়া বারো চরিত্র চেয়া ব্যবহার করানি লাগতই। উপেইর নুয়ান্স এহানি আহেরতা। যেমন এবাকা উদাহরণহান ইলতাই, হরিশ্চন্দ্র নাটক উহানাত, যেমন নারায়ণে, মহাদেবে, তার মধ্যে দৌ নাই। তানু টটরতাই ভাষা উহান আমার চুমকারে এরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, এবাকা গাঙে টটরের এহানলো টটরলে না অইতই। উহান পুরা সংস্কৃত অইলে দর্শকে হারনাপেইতাই। অহানতে সংস্কৃত ঘেঁষা, অর্থাৎ সংস্কৃত শব্দ ব্যবহার উপেই নিয়াম অনা লাগতই। মার্জিত রূপ উহান আরাকউ অনা লাগতই। এহানতে সংস্কৃত নাটক উপেইর এহান। ঔতা রাজভাষা, হরিশ্চন্দ্র যেহান টটরতই বা রানীগই, রোহিতাশ্বে, উহান খানি আহান, আরাক খানি আরাক রূপ আহান। অবিদ্যগরিতে লোকভাষা যেমন উপির মাঝে ফাগির লাগি যে দিয়গি আসিলা, ভোলারাম বারো ঘণ্টারাম। তানুর যেহান ঠারহান টটরতারা আমার একদম গাঙর ঠারহান, গ্রাম্য ঠারহান, ভাষাহান। এসাদে করে বাবাই মানে এহান পারিচ্ছেদ করে বিবরণ আহান দেছিল। এহান বারো আরাক য়ারি আহান, অলঙ্করণর য়ারি আহান দিলাং নাই। অলঙ্করণ এহান দে, ফিগারেটিভ সেন্স এহান দে। যে কোনো সাহিত্য, বিশেষ করে গল্পর মাঝে এহান দে বারিক করে রাইটারগই, লেখকগই এহানাত বারিক তুলিহানলো ইকরের হান। মি উহান চেষ্টা করেছু। এতার মাঝে আছে, ব্যবহার অইতে অইতে তেনা তেনা অইলেতে ক্লিশে অইতই। ক্লিশে অয়। অহানতে ক্লিশে অয় নাই, নুয়া নুয়াতা ইকরানি বারো নুয়াতা নিকালানির সময় উহানর মাঝে আমি আমার সংস্কৃতি এহানাত্ত নিকালা পারলে জবর হবা। যেমন আমি লেইচন্দন নাফৌরগা, গাঙর কোনগো লেইচন্দন নাফৌরগা, ফিগারেটিভ সেন্সে। হায়। এহান অন্য ভাষাত তো না অইতই। হায় হায়, দেখো মাততারা বার্তন নাফৌর। বার্তন গাঙহান নাফৌসে। গাঙহান। বারো যেমন মোর গল্প আহানাত আছে। যেমন মালতেপর মুষ্টিত তানুরে না বরাসি, লেইরা বরাসি। পরে উপির মাঝে মালগো গরু অর, সৌ অর মালগই য়ারি মালগই। ঔরে লিকচৈ আকডাল পিদিয়া তে এবাকা সবাহানাত, ফালু উহানাত বনা। বনার। এরে ফিগারেটিভ জিনিস এতা। এবে লিকচৈ শব্দগই আমার কালচার উহান আনের। লেইচন্দন এতা এলার মুষ্টিভিক্ষা। গাঙর মুষ্টিহান বুললে আহা নাইতই। এসাদে করে নুয়ান্স এতা ইতে। এবার এপির মাঝে মোর কিতা আছে, মি সারা জীবনে করুরিতা, বা লেখক এতাই করানি বোধহয় নাউ করতারা। সবসময় মোরতা কম্পিটিশন আহান থার। হয়। কম্পিটিশন আহান থারতা ডাঙর ডাঙর লেখক উতারে মনে মনে মি কম্পিটিটরগো করে দেহুরি। হয়। যে গিরকে যদি এহান এপেই ইকরের, মোর দেখি ইকরের, এহান ইকরের মোরতে। যেমন মোর এবাকা কম্পিটিটর আগো অসিলতা নিয়াম ঠিকপাউরি গল্পকার বা ঔপন্যাসিকগো ইলতাই সুনীল গাঙ্গুলি। সুনীল গাঙ্গুলিয়ে এপির মাঝে এসাদে ব্যবহার করেছে। মি তারাংতো জিঙে হবা করে মি এপি মেটাফোর আহান, ইয়া আনতৌ। মানে মেটাফোর আহান বা সিমিলি আহান আনতৌ। অহানতে এরে ফিগারেটিভ সেন্স এহান। যেমন উপির মাঝে উদাহরণ আহান, মোর কম্পিটিশনহান সাড়ে তিন হাত হপন উহান যেবাকা ইকরলু উপি মোর কম্পিটিটরগো সুনীল গাঙ্গুলি। উপির মাঝে দেখলু যে ইয়ত এরে বাপক এগই, যেবাকা তা গাঙহানাত আয়া বারো আয়া গাড়িহানলো লামিলগা। লামিলগা উপেই কার্তিকর ধানর ছেয়া এতা, মাছা নঙেসে ছেয়া এতা এসাদে উবা ইয়াসে, তার পুরানা গাঙহান। তাতে ভিটাবাড়ি হাবি বেছিয়া আওত আছেগো। বারো গাঙহানাত তা আহিলতা। আহিল উপির মাঝে, যেমন ধান এতা উবা ইয়াসে, মাছা নঙেসে ধান নঙিয়া আওত আছেতা। উপির মাঝে মি দেহুয়েইলুতাই, যেমন বাপকগো ভাত খোয়াত আইলে, সোয়া গাড়িত আইলে, নিঙলগো বিয়া দেছে, নিঙলগোরে ভাত খোয়াত গেলেগা। গাড়িত্ত সোয়াহান পাহুরিয়া, দাবদে নিঙল, জিলকগো দাবদিয়া আয়া উবা ইয়া, লাসানে আকপি উবা ইয়া আছেগা। আস্তা লকর উগোর ধানর ছেয়া তা হাবি যেমন, বাপক আহিল বুলে হারৌ অয়া আয়া তানু গাড়ি গাড়ি গর্ভবতী অসি অহানতে, সে মাছা নঙিয়া আসিতা। এরে যে ইমেজ এগো এবং ইঙ্গলতা সুনীল গাঙ্গুলির কোন ক্ষমতা নেই এহান ইকরানির। আরাক আকপিত মানে, এহানতে সুনীল গাঙ্গুলি মোর মানে কম্পিটিটরগো, মানে মোর শ্রদ্ধারগো। আরো আরাক আকপিত দেখলু, এতা সুনীল গাঙ্গুলি তার গল্প আহানাত, যেহান তার নীললোহিত বুলিয়া। উপির মাঝে তা ইকরেরতা, যে গল্প নাঙহানতে পাহুরলু, উপন্যাসিকা আহান পাউরি, যে চোখের নিচে কাকের পায়ের ছাপ। উপি মি দেখলু, আরে, চোখের নিচে কাকের পায়ের ছাপ। এহানতে কিহান? এর পিছে তদন্ত করিয়া চেইলুতে, এহানতে তা আসলে কপি করেছেতা ইংরেজিত। Crow ক্রো ফিট। ক্রো ফিট। হ্যাঁ। হান্তে ক্রো ফিট এহান থারতাই বয়সর উপে, বিশেষ করে ইউরোপর, উপরার মানুষরা যেবাকা বুড়াইতারা ওপির মাঝে, এরে আহিগর এবারা হানাদে তিনহান খাস হতা। ওহান মানে কোয়াগর জাংহান পারারতা, ফিট। ক্রো ফিট। হান্তে তা বারো ওহান ভুল করিয়া ওহান চোখের নিচে কাকের পায়ের ছাপ বুল্লো। হান্তে কপি হান ইয়ে। এরে পি তারে ধরতৌ, তারে কম্পিট করতৌ বুলিয়া। মি করলুতাই যেমন, ইয়া পুতকে গই ব্লুপ্রিন্ট আহানাত, গরগর ব্লুপ্রিন্ট আহান হংকরেছে। ইয়ারি মালকে করে বুঝার, এপির মাঝে ইমা ইয়গো দিতাঙাই, এপি তর কুঠাগো, এপি ইয়ো বুলে। বুড়িও ডাক্তার না হারপিরি। হারপিরি। যেই মাতলো বাবার শ্মশান মন্দিরগো, যেপি বাবা দাহ করেছিলাং ওপি, বাবার শ্মশান মন্দিরগো এপি হংকরা ইনকে ইমা লেপ করলু বুলিয়া ফামহান দেহুইল, ওপিতে তা আপনি দিক নিন। ওয়াই মে খান। ব্লিডিং আন ক্লিয়ার পড়িয়া। ওপি আহির পানিতে আহির পাতাহান তিঙিল। বাদামি রঙর আহির পাতাহানরে মি মাতে এতা হেইনর ফুটিহান। হেইনর ফুটি। হেইনর ফুটিহান শব্দ, হেইনর ফুটিহানর ইমেজও। এরা সুনীল গাঙ্গুলি আর আখরুম জরম হইল নুয়ারতো। এসাদে মানে মোর হুনরেও আর কি। আসলে this is the way to improve the quality of your literature. বা ফিগারেটিভ কথা ল্যাঙ্গুয়েজ। জিনিস আহান মি আংকরিং। কিরকে খানি প্রাগে মাতলাংতে কিতা, মি কাল্পনিক রিডার আকতা, মোর পাঠক আকতারে মি হংকরুরি। উদয় পে, ও কাল্পনিক উতার হাদে সুনীল গাঙ্গুলি হাদে, হ্যাঁ। এসাদে আকতা থাইলে তো। এসাদে, এসাদে। কাল্পনিক রিডারও এপেই ঠিক পেইতই। হ্যাঁ। এহান সুনীল গাঙ্গুলি আংতো মোর এহান হবা পেইতই। হায়। এসাদে করে কম্পিট করলে কিতা বুলে, যেতা হাইয়েস্ট নোবেল পুরস্কার পাসি, যেমন আর্নেস্ট হেমিংওয়ে, ওপিতো ওরে গ্যাব্রিয়েল গার্সিয়া মার্কেজ, এতালো যেবাকা কম্পিট করিয়ার ওপি, নিজর কোয়ালিটিহান, নিজর সাহিত্যহান কোয়ালিটিহান বাড়েরতা। এহান হলতাই অলংকরণর, মানে উন্নত সাহিত্যরকা বুলিয়াও। বারো আরাক আরাকাহান, আরাকাহান য়ারিহান দিলাং, সিক্রেট, ওহানর হ্যাঁ, সিক্রেটহান। হ্যাঁ। মিয়াই শেয়ার করো এতা ভবিষ্যৎ, হায়, তরকা। মানে প্লেস হোল্ডারর য়ারিহান দিলাং। প্লেস হোল্ডার জিনিস এহান আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষা এহানার মাঝে ও আটিক হবাই আহে, আমার ঠিক বাড়ি গই আহেতা। যেমন এবাকা হেবানিয়াগো। হেবানিয়া শব্দ প্লেস হোল্ডার আগো। স্ত্রীলিঙ্গত গেলে হেবানিগো। এখন এগোর অর্থহান কিহান হইতই হান? পরিবেশহানে, কনটেক্সটহানাত্ত আইতইগো। হেবানিয়াগো বুল্লে হরপগো হইতে পারে রাতি। হেবানিয়াগো বুল্লে সৌনিগার গরর বুজনগো হইতে পারে। কিগো হইতই? তো হেবানিয়া শব্দর ব্যবহার এহানে কিতা করে, আমার গল্প বা যেবাকা আমি ডায়লগ এতা করিয়ার উপির মাঝে, এহানে টাংখেইছেন করে, প্রাণবন্ত করে বেলার আর কি। ঠিক আছে, প্লেস হোল্ডার এতার তো একদম আর্টিকুলেট জানিয়া ব্যবহার করানি লাগতই, কুম্পিত করানি, কুম্পিত না। যেমন মাঝে, যেপির মাঝে করুণ রস আহের। করুণ রসর উপির মাঝে এসাদে প্লেস হোল্ডার দিলে ফাগির য়ৌহান হইতই। হ্যাঁ। ওতা কন্ট্রাডিকশনহান হইতই। মানে কুম্পিত কিহান, মানে ইয়র। যেমন এবাকা তানু। তানু হান্তে এগো প্লেস হোল্ডার আগো। হায় মি প্লেস হোল্ডার ব্যবহার করে, আর যদিও কিন্তু গো প্রিপজিশনগো। প্রিপজিশন। সরি, প্রোনাউনগো। প্রোনাউনগো। হ্যাঁ। কিন্তু এনু, হ্যাঁ, এনু এনু লাইন হলে ক্লোজনেস আনা। ক্লোজনেস আনা, হ্যাঁ। হ্যাঁ, হ্যাঁ। অমুকগো। হ্যাঁ, অমুকগো। অমুকগো হান। এসাদে প্লেস হোল্ডারর ব্যবহার। আর আমার মানে আসলে তো সংস্কৃতি এহানাত্ত আহা জিনিস কতহান এতা। এহান মি ব্যবহার করেছু। যেমন হাজব্যান্ড ওয়াইফে যেবাকা টটরতারা, তানু গরগর ভিতরে বেডরুমগত টটরতে কিসাদে টটরতারা, আকসাদে। হয়তো কিহান নিংকু করতারা। কিন্তু মানু আগো, থার্ড পারসন আগো যেবাকা উপস্থিত থার উপেই, আমারতাই মানে বহুবচনে টটরতারা। এগদে আহোনে। এগদে বহোনে, তানুরে উখানে ডাহোনে। ওহান মানে আসলে তো ওরে থার্ড পারসন উগোর সম্মান ওহান দেনা অরতা। এহান মি ব্যবহার করেছি, গতনি ফুল হো না। তো ঔহান মি 18 বছর বয়সে ইকরেছি। তো এসাদে করে আমার সংস্কৃতির বা আমার এতা প্র্যাগম্যাটিক ডিসকোর্স, ভাষার তত্ত্বত গেলে এতা প্র্যাগম্যাটিক ডিসকোর্স, ব্যবহারবিধিত আহেরতা আর কি। তো ঔহান আছে আর কি, মি এসাদে এহানি নাই আর কি তফাৎ। ডিটেইলিং এহান গিরকর নিয়ামপারা বলিষ্ঠ দিক আহান। গিরকর নিপুণ ডিটেইলিং এহানে য়ারি এতার উপযুক্ত বাতাবরণ আহান, উপযুক্ত সময় হঙকরে দের, পাল করে দের। এহানাত গিয়া গিরকর যে আমি হুরু য়ারিহান পেয়ার, লীলাবতী বুলিয়া, গিরকর সে জঙাকুণ্ডলর পাটিগণিত, আসল নাঙহান এহান। এহানর মাঝে গিরকর এই যে লেঙুর ঘড়িগো হঙকরানির, ভাস্করাচার্যই লেঙুর ঘড়িগো হঙকরের, এগর ডিটেইলিংহান হবা করে দেছে, নিপুণ ডিটেইলিংহান পেয়ার। অইলেগাও মিতে ব্যক্তিগতভাবে গিরকরে হারপাছু হান্তে, গিরক বিজ্ঞানর ছাত্রগো। হান্তে যে কোনো বিজ্ঞানর পরীক্ষা নিরীক্ষা করতে তার প্রস্তুতিহান লাগের। অ্যাপারেটাস ঔতার প্রিপারেশন কিহান করিয়ার। ঔতার এক্সপেরিমেন্টহান সেট আপ করানিহান লাগের। ঔহানতে বিজ্ঞানর ছাত্রর কাছে নিত্য নতুন নিকাদিন লাগের জিনিসহান আর কি। নিকাদিন হান্তে ব্যবহার করের, হান্তে এহান গিরকর ছাত্রজীবনর অবিচ্ছেদ্য অঙ্গ আগ, এক্সপেরিমেন্ট ডিটেইলিংহান, প্রিপারেশন এহান। হান্তে ঔহান যে অমাটিক হবা অইলেগাও মি উপেই আচরিত নাছু। কারণ গিরক বিজ্ঞানর ছাত্রগো, এহান হবা করে করতই নাই। কিন্তু গিরকর আরাক য়ারিহান যেহান পেয়ার, মেঘমোহিনী। ঔ মেঘমোহিনীর মাঝে গিরকে প্রকৃতিয়ে পুরুষর লগে মিলনরকা যে হাহুতাশ থাইরি, যে উন্মাদনাহান অইরি, যে আশা আকাঙ্ক্ষালো থাইরি, ঔতা কিহাদে বহিঃপ্রকাশ করিরি, এহানর যে নিপুণ, অতি নিপুণ ডিটেইলিংহান দেছে। যেহান মি নিংকরুরিতা আর কি যে বিশ্বসাহিত্যর হবা ডিটেইলিংর লগে এহান ফের মারে পারের, পান্তানাত আহে পারের। উসাদে ডিটেইলিংহান এপেই দেহার। এ ডিটেইলিংহান গিরকে কিসাদে করে এতা খালকরলাতা, কিসাদে এহান গিরকরাং আহিলতা? বিশেষ করে এ স্টোরিহানতে মি অভিভূত, মরাংতে এ ডিটেইলিংহান চমৎকারহান আর কি। হাই, এবাগাতে এ য়ারি এহান মেঘমোহিনী। না, হ্যাঁ। মি আগেও মাতলু, এহানর মাঝে যে কোনো গল্প আহানর অকরা অর যে পৈলাকার যেহান মানে প্যারাগ্রাফহান, ঔহান মানে হাবিত্ত ইম্পর্টেন্টহান। ঔতার ভিতরে পৈলাকার যেহান সেন্টেন্সহান বা ইয়েহান মাঝে, এহানরে মাততারা পিভটাল সেন্টেন্স। তো এ গল্পহান, কারণ এরে পৈলাকার প্যারাগ্রাফ এহানে গল্পহানর মুডগো সেট করের। হয়। হান্তে এরে গল্পহানর মাঝে আমার বরন ডাহানির এলাহান। এহানরে একরুম তিনহান মানে এপেই থ্রেড আহেরতা। হ্যাঁ, তিনহান আছে। প্রকৃতি, পুরুষ এন্ড ইন্ডিয়ান ফিলোসফিত আহে। এহান প্রকৃতির বারো আমার যে নরমাল প্রকৃতি এহানর, মেঘালা বারো মাটি, খুমল মাটি বারো মেঘালা। এহানর মাঝে ঔ প্রকৃতি পুরুষর ছেয়াও বারো আহের। অবৈত্য পুরীতে আরাক আহান অইলতাই সাবি। সাবি অর যে তেই, নেই এরিগো নাই তেই। হয়। হান্তে এরি ও য়ারিগো না এরিগো ঔহানউ লেপ নাছে। তেই, মানে গরর গিরকগো গেছেগা, ঔ কালা রাজার লগে নাওয়া আছে। হান্তে এরে যে তিনহান এহানরে মি কিসাদে বানিয়া নিতৌগা। ঔহান মি মোর আর্কিটেকচার ঔহান আগে করেছিলু। করিয়া দিয়া ইকরলু। ইকরতে তে সেটিং এহান মানে এমনভাবে আহিল মুডগো আহানির লগে লগে ইকরে, গল্পহান ইকরতে হুর করে গেলগা। একেবারে মরে যেমন সময় নেই, মোরতা বাসানি নাপারলাম, কলম চলিয়া গেলগা আর কি। হান্তে ঔহান মি আখর পাকরিয়া হুনি। হাই, হাই, ঔহান, লেখক, ঔহান পাকরে দিলে মানে জান। পাঠকে, হাই, হাই, ঔহান। কারণ এহান মানে গল্পর ভিতরে এহান আহান ডিটেইলিং অরকা। খুদা মোরতা না, অন্য এতার যে হবাতা আছে। অন্য এতারতা বুলতে আমি যেমন পিছেদে মাত্তু, এবাকা এহান পাকরে হুনিং যে পইলাকার অকরাগো, এপেই মুডগো কিসাদে সেট করানি অছে। হাই। থ্রেড তিনহান আছে, এহান একদম স্পষ্ট অইতই, যেহান গিরকে হারপানি মনিলা। ঋতুচক্র ইলয়া যার, বসন্ত শৌকরা লালয়া বরিষার পর আহিল। প্রকৃতি সিঙ্গার লম করিয়া পুরুষর সালেদে আকুল অইলি। অসহ্য অনন্ত প্রতীক্ষা। অম্বুবাচীর দিনে রজস্বলা অছে ইমামাটি চিতগো অয়া আখানাদে চেয়া বাসেয়া থাইলি। হারপাছে নাই, আর আর বছরর ঠৌনা এবছরও এ পর এহানাত নুয়া সৃষ্টির বীজলো মেঘপুঞ্জর রূপহান ধরিয়া দক্ষিণর কুনগদেত্ত পুরুষ আহিতই সৈনেই। থাইনা কালেত্ত নিয়ম না বাগিয়া চলিয়া আহের প্রকৃতি পুরুষর লীলাহান। থাঙৌ এবছরতে মেঘালার দেহাদেহি নেই। বরণর ফুটাগির সালেদে বাসেইতে বাসেইতে খুমলর মাটি পাগল পারা অসে, ইমা মাটি হুত্তুমৌ পাগল অসে সাত। কুরু কুরু বুজে ধুলি লয়া অঙ্গ অঙ্গত গসিরি, বৌহানাত হিসিরি, আশাংপা বন লতা পাতাল থম থম করের তেইর চুলকাতা ধুলিময় জটা জটা। অবাধ্য গারিগর তাপহান ধুলি সিনান করিয়া চিক্করানির হন্নাহান এহান, না ধুলিরেণুলো ইমা মাটির শৃঙ্গারহান। মাটিহানাত তহৌ গছ ফৌ পেয়া ফামে ফামে ফর্দের বৌ বুলুনি। তুহুমে তুহুমেত্ত নিকুলের আকুল তপ্তা প্রার্থনা নেহান, না বিফল শয্যা হাজানির পিছে বাসকুলির ঠুনিংসাহান। যেহান অয়াও থাক, শিরই ফুলগো পারা খুমলতে আজি পুরের নাইকো। জনমে নাং নাসি খরানহান, পহরি, খং, বিল, হাবি হুকিল। লপুক পুঙৌ কইল, মানে ধুলিয়ে দলাগো অইল। পানি হুকিয়া লুকম মাহি নিকুলিল। হাজার খরানৌ ফল দের, উঠানর আগার বেকুরি যারে, আজি ফল ধরতেও না ধরে। হুকানা বৌহানে লপুকর ধুলি গর মাংকলে বুজা দিল। খুমলর মানু হায় হায় করানি অকরলা। লপুকে ঘাস নেই, খঙে বিলে পানি নেই, গুরু মহিষ উপাসে থাইতে থাইতে মরানি অকরলা। লপুকে লাংটিয়া, হাকহানাত লাংটিয়া, পাতা জঙা কঙ্কাল তিরার গাছে লাংটিয়া, যেগদে চেইতেও লাংটিয়া নাইলে কঙ্কাল। পচা বৌহানে মেঘদূতর পটা মৃত্যুদূতরে খুমলে ডাহিয়া আনেছে। খুমলরে মরণর ইংহানে হাপ দেছে। গাঙর মানু পহরিত কম খুলিয়া কুরু কুরু পানি পিনা অকরলা। নোয়ারা পানি মহামারীর রূপ ধরল। গরে গরেত্ত খানি থায়া থায়া বাহিয়া এর রৌ মেলা কাদন বারো বিলাপ। কিসাদে পাপ কামহানর সালেদে দেশানর না তাহান নেহান। এহানল তাই গল্প আহানর অকরাও। এগই মুড এও সেট করল যে আমার খুমলর মাটি, খুমলে খরানহান অসিল, ঔপেই বরন ডাহানির এলার সেট আহান আহিলতা। এহান মি ইকরানির পিছেদে গারির জিরিং জিরিং করল। এপেই পাঠকর মনহান দলা ক্যানভাস আহান। ও দলা ক্যানভাস আহানাত মনে অরতা চিত্র মাহি, গিরকর কল্পনার তুলে ঔ আঁকে দিয়া গেলগা আর কি। এহান হুনাই, ডিটেলিং এহান হুনাই পিছেদে। হ্যাঁ। যেন মোরতা মি অনুবাদ করতে হারপাইলু, তো মোর ক্যানভাস, দলা ক্যানভাস এহানর মাঝে জাগায় জাগায় চিত্র মাহি আঁকে দিয়া গেল, যেতা মনে বাহিয়া থাল আর কি। হ্যাঁ। হানতে গিয়া মি অনুবাদ করতে, মি সম্পূর্ণহান অনুবাদ করতে ইমেজ দি ইয়া করিসু। ইয়ারিহান মি পাহরেসু। ইয়ারিহান দেসু, পুনা দেসু। হুদ্দা ইমেজ উতাই মোরে ড্রাইভ করে নেসেগা এ হাদে, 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 হাদে। এ পথ ইলে ইমেজ দি গুনিয়া সম্পূর্ণহান মি বিবুলা অসু পেই। ইমেজ দি গুনিয়া যেহান পেলু, ঔহান লিখলু। একচুয়ালি, এ গল্প আহানর, মানে, এরে অকরা হয়। এপেই শব্দ উতা, কিসাদে শব্দ ব্যবহার করেছে, মানে, ডাঙর আর না হয়। হ্যাঁ। এপেই ঔরে ইমেজ উতা, চিত্রকল্প যে রচনা আছে, চিত্রকল্প উতা বারো রচনা ঔহানর মাঝে ফিলোসফি হানে, মানে, আমার প্রকৃতি পুরুষর খেলায়, এতাই, এহান ফার্টিলিটি কাল্টর গল্পহান নাই। হ্যাঁ। ফার্টিলিটি কাল্টর গল্পহানর মুডগর সেট করানিকা যে পরিবেশহান লাগে, ঔহান এপেই সেট করানি অসে হানতে। যেমন চিত্রকল্পলো জানা লাগতই। হ্যাঁ। মানে, ভাষা ঔহানে তার স্পিড ঔহানর জানা নাপারের। শব্দ ব্যবহার ঔহানে ঔহান সৃষ্টি করে, যেমন আর্টিস্টে ঔ ক্যানভাসহানাত, দলা ক্যানভাসহানাত যেসাদে তুলিগল লেপ আহানে পইলা লেয়ার বাই লেয়ার তা চিত্র ইকরে আগে যারগা। ঔ লেয়ারহানাত প্রকৃতির ইয়ারিহান আছে। প্রকৃতির ইয়ারিহানাত্ত বারো এগোতে গিয়া তেই প্রকৃতি নারীগো হিসাবে, ইমা পৃথিবীগো মাটিহান করল। মাটিহানাত্ত বারো অইতে অইতে উপর মাঝে সাবি লুকুই। যেমন এখন ইয়র মাঝে, মানে সিনেমার ভাষাত গেলে মন্তাজহান পারা অইল আর কি। হয়। ঔহান।